Don't tease each other. Gego miikinji'idikegon. Giga-nishkibidibim owe giishpin awiya maji-izhiwebizid bangiishenh bi-izhaad omaa gikinoo'amaadiiwigamigong. Mii dash iwe miinawaa gego miigaadikegon. Don't fight each other. And there's a lot of other ones like, geyaabi baataniinadoon onowen. Gego gaanjwebinidikegon. Gego, gego sa go. Owe giga-nishkibidibim giishpin iwe izhichigeyeg omaa gikinoo'amaadiiwigamigong. Ji-minwaadiziyeg andawaabanjigaademagad, weweni ji-doodaadiyeg apane endaso-giizhik owe maawanji'idiyeg omaa gikinoo'amaadiiwigamigong, gikinoo'amaadiiwiyan. Owe weweni ganawaabandig apane endaso-giizhik. Ahaw.